Teater Grup Rumah Gadang 83 mempersembahkan drama Minang bajudul Kabuik di Rumah Tanggo. Episode pertamo, yaitu pertengkaran Mamak jo Rang Sumando. Episode keduonyo lanjutkan dari carito yang kemarin, yaitu pertengkaran antaro adiak jo kakak gara-gara manjua pusako. Ikutilah episode kedua ini, semoga Anda terhibur dan puas. Penanggung jawab, Datuak Bandaro Sati. Panasihat, Yus Pilihan, dan sutradara, Junike Irama. Selamat menonton dan mandanga. Baa kaadaan di rantau kini? Lai sehat-sehat sajo, lai bacari lai aman? Kalau masalah di rantau, kaadaan bak kini, maklumlah. Ka dicarito bana, ka baa lah. Lah gilo dek kopik ka kopik sih. Dek korona ka korona sih. Nan takuik lah takuik, nan ndak takuik batahan iduik di sinan. Tapi di awak dek mandanga, dek ado kaba-kaba angin ka ken, ndak ado lain bukan pado tanah ka tanah. Ah, tu kuak pulang wak, lah duo ari wak tibo tu. Apo nan sabananyo lai? Ko ka den sabuik ka. Aden tanah nan di subarang tan lah den jua nah. Untuak anak lah batigo sakolah ka. Nan partamo ka masuak SMA, nan kaduo kuliah kini lah tingkek tigo kuliah. Ah, tu banyak den paralu pitih sakitar agak 20 juta. Ah, tu lah den jua tanah tu, dak usah lang ancaliak kiun ang garak-garak jo lai. Untuak gunoe? Untuak sikolah anak den. Dia mantuang. Pek nan bini mudo tu? Yo. Tu anak tirih tu? Yo. Jo siapo lai nyo pi dak dapat lai. Tu den apak angkek lai. Jadi, ka untuak itu gunoe ka tanah bajuan tu, tu anak tirih untuak bayar kuliahnyo? Iyo. Tak ado pitih jalan lain lai. Oh, itu nan mangko ko lai. Jadi kan layu tarakan ju di utak awak baso, dak ado lain padubukan tanah ka manggadai bantuak yang kato. Sabab inyo tadanga-danga batang lah batambah lah bini ciek lai. Tah baiak bini nan patamo, anak tirie baiak nan kaduo. Nan mangulian anak urang seh, manggadan anak urang seh, abih rato pusako. Nan kapatang model tu pulo. Dak sadang. Dek tu, batukuak ciek lai. Kini lah tibo lah gambaran lah nampak lo tanah. Tanah nan di mano sabananyo? Iyo, tanah di subarang tan. Lubuak pagai namo, apo yo nah? Ah, jadi lah bayo-yo sadue. Itu dak ka baurusannyo lai, nah, den nan tuo. Tu bak kato den kini lai. Ah, dak amuah baitu doh, Kak. Nan tuo yo, Kak, nan tuo, nan kaciak-kaciak budo itu. Banyak lai. Dak amuah putuih dek kito sajo baduo doh. Nan kaciak ka gadang banyak. Lai dak ka cilumuah purik kapalo dek tangan ko. Tu bako den misal, dak pindah kaciak no, sabalun nang tanah ko lah tantu dek nang patang dulu tu, itu kan. Iyo, kok kaciak nyo, kok paluah sakadar tu, tapi nyo salah bana lah tantu dek, Kak. Dek nyo kan alun ka paralu pitih dek nyo, lah balanjo 1000 rupiah sahari lah sanang. 5000 sahari lah nah. Balun pusat. Dak amuah dipasang dek itu tu, Kak. Dak amuah dipasang dek itu do. Mamana den. Sabab den pikia-pikia, kini kok dapek gadang awak jan sampai malandong, Kak. Nyo jadi contoh teladan dek di anak kamanakan awak ndak. Dak sarupo itu urang deh. Jan dibanggaan juo bini mudo. Jan dibanggaan juo untuak anak tiri awak tu, mayie nyak, mayie tan. Mamana den. Ang di bawah den baru, ateh parintah den baru nan bakuaso di rumah tanggo iko. Paham den, paham lai mangarati. Yang lah marantau, sayo tanggo. Justru itulah den pulang nak pulang den lai. Ka banyak mamando di rumah. Banyak tagadai. Dek karano urang mangadu juo ko den. Kak, cak pulang lai, Kak. Apo nungkok pulang, mandadak bana kabae dek ang manelepon ang ka den. Iyo, nan tu kakak tu lah basadih sajadi kini samo di, babini mudo nampak dek den, keceknyo. Tu lah tapanjuik den ka pulang. Jadi iko nan rupo-rupo. Jadi kok mak pasang mode itu, ah. Kok itu yo dak manarimo dek den, sabab dek den sampai iyo lu. Dak putuih dek kito sajo baduo. Iyo, dak, kok anak adiak-adiak tu turuik parentah den. Ha, dak ka den suruah barangkek tu ko. Di rumah. Ndak masalah doh, Mak. Cuman dek kami bia tulun. Gadai lah ko ka Mak jua lah tasarah, tapi lai saiyo sakato. Jan sampai taniayo anak kamanakan dek. Itu nan bikin nan elok, sarannyo ndak buruak doh. Nan elok. Ha, lai ka Mak tarimo, tarimo, iko dak tasarah dek Mak lah. Tu nan pandai dek nyo. Nan pokok lah den gadai, pitih lah abih den tu bayar po. Ha, mangko ateh dak usah lah. Dia nan surek-surek lah salasai ke? Alah, alah den urus sadoe. Jadi, Mak jua atau gadai? Lah bajua. Lah itam di ateh putiah. Ah, pitih? Pitih lah abih. Sagano apo Mak ambiak pintak pitih urang tu? 25 juta. Untuak bini mudo tu sajo nak tiri tu, kuliahnyo. Itu lah masih saik juo untuak sekolah lai nah. Ado juo 30 juta lai ka bayar kontrak rumah bagai. Ha. Kok baitu Mak iyo nak mintak-mintak bak kecek-kecek urang kini? Lah den padia Mak sakali nak duo kali. Kini ka Mak cubo juo lai, cukuik katigo kini ka Mak. Dak ado bako lai banyak nan kaciak nan ka gadang. Dekak nah. Yo pado mamaliang den, Mak. Ang juo ka usik panjaro malujuan urang, Mak. Bati karek kapalo Mak tampak nah, Mak. Nak babati Mak jiko lai dak? Oh, bati. Jiko, ah. Jiko ka babati Mak jiko lai. Den bia asa nak abih sadoe lai. Daripado manyeso, manyakik kapalo den. Sakatiak nak manggadai, sakatiak nak manjua. Iyo, kalau lai tu lo parmintaan, baa yo lai. Dicubo kat saya mah, cah. Dek, ang laki-laki, den laki-laki lo. Iyo, bana, Mak. Lai kata nanti nama ekor saya. Ko pandeka jalak litak ngah, lah kanai kok belak ngah. Ka dicubo kat saya mah. Lah bakana lah bapikia-pikia, Mak. Dia jalan ago-ago. Laki-laki dari kaciak sampai gadang laki-laki juo. Tapi dari kaciak ndak bisa caro lunak, caro kareh. Ha. Kini nampak-nampak, Mak, yo nak babati, Mak, nampak-nampak lai. Yo, Pak, kalau di sini ni, awak di siko ni. Sama-sama sini. Ah, lah, dicubo sama. Itulah takana dah mana nama, Mak. Ha. Kok pandeka lah. Yo dak kok den kok lalu dek den kok, ha. Jan lai dak ado nan ka manangih. Ayo, ambiak lah langkah sini, Dang. Ado pacu di siko. Den tapi, den bapikia duo kali den, Mak. Bapikia duo kali den. Bapikia duo kali den, Mak. Masih takana dek den nan mana. Ha. Nan kaciak-kaciak, nan ka gadang. Dangati Mak deh. Amak ko dak urang, Mak ko urang ah. Ko urang ko ngah. Iyo, baa yo lai. Den pikiran dah tuntuak. Anak, sekolah, kontrak rumah ko aie. Mintuo lah marengek-rengek jo.